Abüdongba se, Abüdongba khyang anengse jüng. Tunüo abi atsa lile, abi amüi achangka mühle. Abinü nguchicho hitoi nengdang sünü yochehnung. Sünü abi sekhangnung. Sürünü abi yuzeng bichiro. Sürünü tu atsalang hütsüle te nguchiro. Arüh akünyangnung. Ta sünü, icha longlaro, ihnü abi müwajünung, abi tsü yongkhi shenten kihla rayo liba singdong kyole. Tsingya atsa ronung abinü mütüre, tunüo awa müya lile. Alüm khünung mühle, asi mükhyang tu sire. Tsingrangba yu khichola ko yu chichola Tsingrangbanü hütsüta müwajüsohng. Anengse ki tsipa tharo khüdulanü asang, Jeremia 17, thünye lanü ke. Ihsanü dangkhidangnang yingcho roh-i. Hiba nyümong hi, Tsingrangbanü tsuzarüti, taurüti, alaa tsü auti, khütoi hiba nyümong, limihnü hechiba nyümong, ashuko amünyi lanü, shitselanü, yutsürüti khütoi hiba mübükuh la künyangse longlümnü zaro liro, nührü apüm künyangse khyüchore. Tsingrangbanü ihsa khyang tsatsa tsü müwajünü, akang li ayung threlarüti, tsuzarütinü, nührü aurüti nengdang dangkhidangnang yingchoba, chünye nyümong hi Tsingrangbanü akang lirü auti khyang jingdang jüba nyümong, nüsü sohcho nengdang Tsingrangba khyang anengse jüre. Hütsüri, ihrü tarüti, tsuzarütinü, nührü aurüti te, apüm te Happy Father's Day sü yochehjüre. Ade kyobanungba ihsa program tsü hiroh-i linung. Sangtam Baptist Lithro Dimapur, au amüi nyümong, 18 June 2023, bekhyah amüwa ashibülung. Nü thingke, au kukhila Tsingrangba yuzeng torü. Azikeh tharo müyalanü taku. Auti khyang jingdang jüba bekhyah Youth Ministry in charge Youth Pastor ade kheh nohlüm khyoko hütsü linung. Anütpü Mrs. Yolila azitpürü, atsiyo dangkhidangnang Mrs. Mernchungla, abi nengse Nagarjan Area in charge Prayer Cell Leaders. Uwarü te hi yonyirü, Sunday School azarü. Amübü anengse jünung, Mrs. Sabila Lithrolarü athatpü. Au amüi, Church Area in charge, Prayer Cell Leader. Nü thingke, au kukhila Tsingrangba yuzeng torü, azikeh tharo müyalanü taku. Achotpü, Miss Libisela, Women Pastor. Achangka dangkhidangnang amülungnü. Amüsa, amüsa, amüsa. Ihrü külüprü Tsingrang. Nü amüi tirü ko. Nü nengsere wa, nü te künyangre nü he. Wa, ihrünü bekhyah linü, nü piko amülung apümnü, hiba au amüi nyümong arangcheh hi, aurüti khütang müwajünü he, tsayang pütang nü he ko dangkhidangnang cho roh-i. Nünü müiko, nünü lalingjüko, nü nengsere wa, chanyang hiba amüsa nyümong, hiba amüsa kuhla, azazi khütoi, nünü noro, nü mübünung müwajüko wa. Ihrü apüm nünü müsajüjang. Hiba nyümong shulüm, Tsingrangba nengsere, mükichicheba au, amüi lümchehre, nührü nguchi atsa, limih atümung la, künyangsenü, nührü nengse mongre. Ihsa kuh kidita nyache kangsohnungba, aurütinü Samale. Uwanü ihrü akünyang la tu yoba nyere. Uwanü atsa apüm tsü abi mütsuba ihrü khyang tap nyere. Uwa jingki atsa mükhyaba ihrü khyang tu khyasong nyere. Uwanü apu mükyashangba ihrü khyang kyashang sore. Uwa amüi hi khütoi tiro. Nyükhi amürürü nü shüti nye, tsingkhang nyüpung amüla ro nye, uwa likhang ih mülümkhare, ih kang la lümkha phamüling sü ro nye, uwa likhang ih tu müchüre, uwa tsü ihrü khyang lasih müla soba uwa, uwa yo shiki ko tase pe khütoi lümlong pe nü phamüling tsünü sheshe hiro ihrü mipung kangre khütoi uwa atsao. Uwa apu tsünangba ko münangba apüm tsü ihrü lümlong mütanü song nyere, ihrü bete münyo ngusoh nye, mümüdhe soba uwa lasih king ayunglang tunü trare. Uwanü khütoi ihrü nengdang phamüling tsüro, ihrü nengdang khütoi amüi ngusohro. Uwa amüi hi trah nye mütrah khang, khi nye mükhi khang, limih mükang yangchi nye uwa yo amüi hi tunüsü mümülitache. Bekhyah apüm la ih lümkhucha, chungcha amüla ro nye, uwanü hiri apüm hi jüre, uwa amüi hi tute sü kitanung müko. Ih ashu la rümchi tsinye, uwa amüi ite müza. Uwanü ihrü te mütsüm yu yoba ko lasih künyang soba yuva tsü khodesü münüchire. Uwa khyang Tsingrangba nü khütoi lümlong jücho. Uwa nünü ihrü khyang dangkhidangnang chaba ihrünü lümchehre. Uwa nü khüde liro. Uwa nü ronung roh-i tu tingchire. Uwa ihrü shangrü müyangrünü arüh au tsite, ihnüsü uwa bazinung roh-i tu lümre. Tsingsenung nü müracho yingcho kyo, uwa nü ronung tu tingchire. Uwa nü khüde liro. Nü shitsa pale biba kulang rode, nü ihrü tsichi ronung roh-i tu lümre. Uwa chünye sü tingchachete, nü pümchi la nü müngure, chünye la nü pümchi la aparü tu püm ngure, uwa züzarü nü pümchi pehjüko. Nü müyangrü chiye biba kulang rocho kyo, nüsü chiye biba kulang ronung roh-i tu lümre, uwa nü khüde liro. Shangrü müyangrünü uwa uwa bazide, ih la süte süzinung mühle, ih nengdang uwa bazinung tsü khirü yo bajüko. Uwa nü yu amüsüp ko anyiya tsü ihrü ho müchüminü, nü ihrü te züzarü pehziko. Uwa nü khyanung müli ko nü tunung müli, ihrü khyang chobeba, tsingro nyitsa apüm tsü kusohba, ihrü atsa kangsohba, ihrü nü khyang ting mülinung bekhyah la, nü ihrü pehziko ang, uwa nü khüde liro müso. Atsa aurüti nürü mingute künyangre ko Tsingrang nü khümcho lile, ihrü uwa tu lete müjang linung tsü khüta akünyangnung mo. Amüba anengse chonü ihnü yuva chüro dangkhidangnangre. Lüpcho michah ihrü khyang chihirü, abüdongrü, akohbong Tsingrang, nü Tsingrangbarü amüwanung ko anyemüyanung kukhi la thsayahiya nguchichonü thangchinü müwajücho shulüm, akhudiba nü khyang anengse ko adichi müla jüre. Akohbong Tsingrang mütozah, chünyelang, nü müyurütinü, nü Tsingrangba-nü langpapa tilanü müwajücho lanü khütoi nü khyang mübüchonü liro wa nünü khyüchochang. Au amüi ninglanü khütoi amükap mübüchücho Tsingrangba, nünü jingtsü kutsap yobüchang arüh kukhi nünü müwajüng. Hiba nyümong hi ihsanü thing müthete. Ihsanü yukheh, au amüi hi khüdenü tikehcho ihsanü yukheh apümnü müthenü lile. Khungkazarü khüdunü, arüh zadenü, ata sobepü, arüh general tharo aunü, ata mülinye, ata mii abithsa, au mii abithsanü arüh rükunü müsuropü khanglang la. Hi ata müi tumapü, uwa khyang mii jingren jünung tsü alinge te khingrale pü khanglang, chungchenü lümchenü, atsüpü khanglang au amüi hi, nyümong, müzimongnü royachoba. Chünye sü limih apüm la au amüi nyümong hi. Yutsürüti ko müyutsürüti apümnü auti khyang jingren jüba nyümong khüdu lile. Auti khyang jingren jü, auti khyang amüwanung ching, kutsap ching, dangkhidangnang jüba nyümong khüdu lile. Hiba nyanya, hilanü thingchachide. Auti adrong, rumi singurba, tsa singu. Nührü, atsürü sü, ngu, khütang lungyep, ihsa Sangtamrü aurüti, hitotoi lirü mah, pü khangla, thingnü Tsingrangba nengsenü pümyarba. Atsünü auti khütoi roko, khürü la kamateo. Christmas la ropü khangla, chünyang du mütrarang royanung skole, aurüti, ama. Tanye, ihsa, apüm tsuzarüti, atüarütinü, aurüti khyang, Happy Father's Day ihsanü wish thsachote, aro ihsa, müchangnü khütangnü khyüchonungnü, arüh khyang. Auti Tsingrangba-nü müwajüsong. Ihsa khyang yuchonü, ihsa yucho to chungkunü, mühepü, yunü chünye nengdang. Au kukhi la, Tsingrangba yuzeng torü, pü khangla, ihsa yuspla poki litro fellowship, apüm la sako yunü, changdanü sita tsiyale. Chünyang sisa litro la sita tsaba yunü to, atsürü sü changdanung, ronümnü ronü lile. Taiba yunü yang mübede, chünye limih ihsanü thing müthe khangla. Nührü aurütinü müthenung, tsuzarüti khüta tsaya zikeh tsiyaro chünye ta shang hi thingkang. Nührü yo pekhyalaba, ha nührü turi yo pekhyalaba, ati hiba pekhya chünye ta tsuzarüti. Thing müthe khangla arüh tholümnung sü tsayararba. Ihsa alümchingrünü mümüthecho mii arühnü mütherba, khüdenü nyicho pororünü yuminü sü arüh mütheu. Lüpcho alang thare, nguchinguyang alang thare, lüpcho limih khiyo apüm sü arüh mütheu. Arüh sü sao tsarüba, chünye alimih thingkang la azarüti. Ko hütsütaba tsayaba, tsaya zikeh tsiyaba la, tsuzarü adrong atsalang la mii zikehnü tsiyale. Tade sü tsuzarü adrong la amütsalang la mii, atsürü sü zikehnü shokcho tsiyale, Tsingrangbarü nü tsütinü. Tsingrangbarü amüitinü sü shokcho tsiyale. Ko tsuzarü amütsilang tsiyabati, amü, turi yocho münyi, nü au khüdu khyang jingren mücha tsiyaba, hiri thing müthedele ihsanü. Ihsanü akhiku, ate school yo system khyang sü ihsanü blame mütsa khoraba. Mahkhang la media khyang sü ihsanü blame mütsa khoraba. Tunüo khangla, ihsa yo society la, ihsa yo limih la, auti adrong. Ataza, atsa mükepo khangla libati auti adrong lirüba. Atsünü school system nü sü mah, khangla media khunü sü mah, tanye auti. Auti chai, khürü chai, ataza, atsa mükehba, atsiri thingchonü tsürü sü, tsuzarüti amütsilang tsiya khangcho sü adrong lirüba. Ta chünyang, hiba ama pukul yonglang züronü pümrüti la, Tsingrangba müirü, nührü chainü, tsuzarütinü sü, ataza, atsa thingchonü, atsürü sü, liyarüti, aurüti, pü khangla ihnü yudsi ihnü longtire. Azengtachola hila azikeh shiti tharo ihsa khyang chonü liba. Hiba azikeh shiti hi thingkang la hi Israelrüti, Jihudarüti, adikehtinü Tsingrangba-nü yochoba yutie, Tsingrangba-nü kukhi la au khüdunü khüta tonung nguchinung hütsü yochoba hila ihsanü ngure. Hila thing müthete, chünyang züronü pümrüti, khürü la au mülinung kohle, khürü la, au tsami müngupo khangla, atsürü sü, zichehnü rochobati thsanung kohle, tunüo khang azadenü au sopichoba, khürü la thsanung kohle. Hang mahkhang la khürü la au akang nirü pae, tanye sala atsa au mütsa, khütang lunglangba, khütang yutsila dringdringba au mütsa po sa liro yanung kohle. Ta ihsa apüm nengdang au mba lirü chang, au lirü chang, ihsa apüm nengdang, aurüti nengdang salanye ihsa apüm nengdang au khüdu lile, ko au tsü tsü so khang la, ninglang liba, Tsingrangba, Jisu Khrista nüsü, yuchori sa, ninglang liba uwa, ko Jisu Khrista nüsü, ihsa khyang tsing yuchori sa, ninglang liba, Tsingrangba, tsü ihsa apüm michah amütriba, alimih yo au rüti michah, amütriba au tsü abi lile, ko, yuje au, amüi keba au, perfect Father tsü abi lile, eternal Father tsü abi lile, ninglang liba, Tsingrangba tsü. Atsünü ninglang liba Tsingrangba au chah chanyang ihsa connect thsanung. Ihsa abi te chingye dabo abi yunü ihsa te tuyo nü liro, atsüba ihsanü nyichonungba müküpnung. Hiba Bible la, Old Testament la, khode ihsanü thingrang. Bible la, au po khang la thranü liba. Mahkhang la uwa, au po khang la yonü liba, hi yangchinü ba khang la Old Testament la tsü, thari müngabi ahi zingda chola yonü lile, ko de sa, asi zingda chola ro khang la Jisu nüsü yochoba uwa, au po khang la thrachoba, hütsüba tsü, tsüpo rorebo müngabi Jisu nüsü yo thranü lile. Ko khülang apostles ti, river ti, aparü ti nüsü, au nengdang thraba, au po tsiba, hütsüri apüm se ihsanü thingnü ba khang la, atsü tsü tsasang milang sa lile, yo tanü. Atsünü hila au po yoba hi tsü khode ihsanü thing khang la, au hi, atsünü father, man dad, man daddy, hiba yu hi tsü limih nyitsarü nü khürü nü throcheh po khang la, au sadi sa khang la, athere khyang tsü hi tsinung nü ba throcheh cheh choba mah. Tanye sala azingda chola thingnü ba khang la, azingda chola hi au po yoba hi tsü, ninglang rü yo ninge, ninglang rü yo yue. Ninglang rü yo yu, au po tsiba. Azingda chola, ihsanü thingnü rochori hi de, ahi zingda chola tikehpo, asi zingda cho ki, tachi, Jisu Khrista apunü yuchori sa. Au po yoba, Tsingrangba khyang refer thsanü yochoba, ko Tsingrangba yo ning khüdu lile, ko Tsingrangba yo kyosangba la nü athere khüdu, nü au khüdu, nü khyang chije cheh choba Tsingrangba nü hi, chije hi au po tsinung tsü. Ko Tsingrangba rü ahechi ning, Tsingrangba rü amüsa ning, nü khyang, nü te, uwa, au po tsiba, khütoh-i anyi meano, khütoh-i künyanung. Hi ninglang rü yue ko, limih la nyitsarü nü nü khyang tsichoba mah ko, nü nyitpünü au po yoba mah, nü tsurünü uwa po yoba mah, ta hi ninglang rü yue, hallelujah! Khütoh-i künyanung, ninglang rü yu, nü limih la liba au khüdu nyitsarü khyang, nü khyang hiba ning chaba, Tsingrangba yo gift, Tsingrangba yo chiji hi nü chaba liba tsü, nü mükünyarü mah. Mükünyarü mah. Tsingrangba yo ning hi hiba, Tsingrangba yo ning hi au po tsiba, uwa po yoba hi biba, mütse müla, müla müshi lirü mah. Tsingrangba yo ning eko, Tsingrangba yo amüsa ning, Tsingrangba yo ahechi ning, Tsingrangba yo chingring keba, Tsingrangba yo te thri la nü te müla, nü chah tekehsohnungba, hiba ning nü khyang tsikeh cheh chonung nü. Hiba ning hi Tsingrangba ning eko, ninglang rü yue ko, hütsü nü, nü khyang hita tu yochoba mah nü, ninglang rü yue, ninglang rü yu la nü uwa, au po tsicheh choba, chanyang lang limih nü aurüti khyang hecherba mah tu. Limih nü aurüti khyang chingring cheh mah tu, nü nü deserve müthsanye, ninglang rü yu nü khyang cheh chotsü, ninglang rü ning nü khyang cheh chotsü, nü khyang hecherba mah tu, nü khyang chingring cherba mah tu, hi Tsingrangba ning e, hütsünü Tsingrangba ning, khode tirü nü tsurüti nü uwa po tsürünang, khode tirü nü nitrünü, au po yorünang, hütsüta hi ninglang rü yue nü ba, tsü nü la sila, trahke, trahrang yokba sonyere, chanyang. Tsingrangba yo chije hi hiba, Tsingrangba nü nü khyang chaba ninglang rü yu hiba, nü zero nü pamyale. Genesis chapter 17 la thingkhang la, lipo te hila Genesis, book of Genesis la thingkhang la, chapter 15, 16 la nü, khi nü ro te Tsingrangba nü Abraham te choda choba. Abraham tsü, abi tsü trezarü mah mah tu. Tanye Abraham tsü au khüdu. Au e, abi tsü, Abraham te Tsingrangba nü choda nü rocho. Ko hila azingda cho chapter 17 la ro ihsanü mütrang nü ro khang la. Tsingrangba nü ninglang nü Abraham khyang chah cheh thingcho. Abraham khyang chah cheh thingte, Abraham tsü pi saracho. Abraham tsü Tsingrangba te azingda cho Tsingrangba yo commandments tu külüp licho, hütsüla tsü shita yocho nyinü, hütsüla tikeh nü nguchi nü royaba, au khüdu thsacho. Achotsü, Tsingrangba nü, chapter 17 hila ihsanü khinü bakhangla Tsingrangbanü ninglangnü chache Abraham tinü. Abi nako chingracho tsü, abi lung saracho tsü, abi lung kyangracho tsü, lung nyapracho tsü. Ihnü iyo amüwanung Abraham khyang chanungba, asham tsurüti khyang chanungba. Hi tsü ihnü rangmüyopünung. Ihnü rangmüyopünung Abraham te tela yonung bakhangla. Tsingrangbanü Abraham te yocho. Nü chahnü trahchoba tsuzarütinü yangthsarü müicharo sohnung. Chonü chingkyo, lipikyo, mükhilungnü müwajünung-e bakhangla, Tsingrangbanü Abraham te yocho mah tu. Abraham te yoko, hütsütade Abraham kang kurepo toku thsarübai, achotsü abinü lümko, adela atsudhre Hagar chahnü nümüsuba, Ishmael chahnü trahcho tsinung chah-e bakhangla, Abraham-nü lümcho-e. Tanye süla Tsingrangbanü Abraham te yocho, mah. Hütsüba Ishmael chahnü mah. Tanye süla nü nitpü nünü khe Sarai khyüpü licho. Hütsü chahnü ronung-e bakhangla. Anitpü ningminü sü. Akohla Sarai tsiba tsü adela Sarah bakhangla verse 15 la tingala müli müla chicho. Cho nü nitpü ning adela Sarai bata tsünü. Adela Sarah. Ko khanglang aronung kang hiba bekhyah la. Ihnü nyingcho liba tsü tikehnung. Nünü tsuzarünü müsürungnü ko abi chahnü chonü chingkyo lipikyo adrongnü müsürung-e nü müwajünung-e nü bakhangla Tsingrangbanü tsürütsü yocho ko hütsüba tsü shitakba yujeba sü tikehcho. Yujeba sü tikehchoba. Ko Abraham tingte chapter 17 la tingla Abraham te Tsingrangbanü yoba ti. Adela Tsingrangbanü Abraham te ta tu chotarübai, yorübai adela. Nü chahnü trahchoba, hütsüba, Ishmael nü tsudhre ko adesü, nünü foreign lanü, limih pa lanü, liroba, tsinü, liphalung roba, tsuzarüti thsala nye. Mahkhangla nü kula kangnungba robo liba rüti thsala nye, adhrerecho apümnü müchapehchang, circumcise thsanü bakhangla yocho. Achotsü sütade, yujeba sü, Abraham-nü, Tsingrangbanü abi te yocho kyo, Tsingrangba anye chotapü khode Tsingrangba tsipehchonang, hütsüde, Abraham-nü, apu kang adela kurepo toku thsarübai, tanye apu ako circumcise thsacho, hütsü bakhangla atsudhre, ako akohla lirüti, arühnü tsinü li hiro kang yarüti, apüm, adhrerecho apüm khyang circumcise thsacho, cho. Abi yo anguchinung khüdu, Abraham-nü hila nguchiba tsü, priest khüdu yo, paper khüdu yo nguchi abinü nguchicho-e. Ko Abraham-nü abi kukhila, paper nguchimii abinü nguchicho. Atorü atsingyorü nguchimii abinü nguchicho. Lüpcho Tsingrangba tu anguchinung nyümkehchocho, au khüdu yo nohlüm, hütsüri apüm tsü abinü tikehnü nguchito. Ta roba khangla Exodus chapter 3 la tingkhangla Exodus chapter 3, 4 tsü la tingde. Mosa. Mosa khyang Tsingrangbanü Egypt lila liba Israelrüti Tsingrangba yo adela, Tsingrangbanü müinü liba atsuru aukhurüti, hiba khangla Tsingrangbanü yorübai Israelrüti tsü. Ko hiriri tsü Egypt lila chongchanü liba tsü arüh trahba arüh lungreba tsü Tsingrangbanü ninglangnü adela yuchipehcho. Müthe ngupehcho, ning karochicho tsü Tsingrangbanü Mosa te tsü yocho. Nü tsü wüng Egypt lila tsü wüpü khangla hiri itsurüti tsü nü chahnü rong pü khangla yode Mosa-nü, ihsanü chapter 3 la tingkhangla, Mount Sinai la Mosa khyang tsicho-e, Mosa khyang tside, singdrong chahnü michang nye müyanung michang trarübai tanye singdrong tsüla mütakhang. Mütatsang. Tanye hütsüla singdrong la michang tu chüronü Mosa te chotarübai. Mosa te chotacho, Mosa te tsü wüng Tsingrangbanü lüpcho chotanü, yuzeng apüm chahnü tsü chotarübai, thsayahiya nguchimii tikehcharübai, chapter 4 la chürode. Tanye süla, Mosa-nü müsi mümülacho. Mosa-nü abi yo jabiba tashi Tsingrangbanü thsayahiya nguchicharübai, hütsü mii mürikang sorübai. Mürikang sode Mosa droziyade, tetra, amüying la tsü thapang pü, abinü amüying la thapade, thali abi jakang sorübai. Akheh mii nü sü, toche, ashinglang ki, mayoba toche dela, akheh mii adela müli müla kangrübai. Müpira kero kyo, anye mano akheh mükyonü kangtsicho. Tanye droyade Tsingrangba, thali yade sünü shinglang tuo chingba, toche de, thali akheh kangcho. Anyi miyang Tsingrangbanü Mosa khyang thsayahiya khunü nguchi thongu ihnü telinung tatrang, ihnü Tsingrang ihnü telinung nü Egypt lang tsü wüng nye süla Mosa-nü amüsi mümüla mütracho. Aya Tsingrangba ih yumii atsanü müsichobo ih khüta thsa, ihnü khüta thsabo Egypt yangthsaba pete wüyanung pü khangla Tsingrangba te tsü ih mo pü khangla ritacho. Hütsüde Tsingrangbanü thali de sü, nünü wüpü khangla ih tsurü aukhurüti tsü, Egypt lilanü nü chahnü mülung khangla, ihnü nü tsurü aukhuba tsü, khesenung, müpsehnung, I will kill your eldest son pü khangla, Tsingrangbanü warning jücho. Warning jüde sütade wüki Mosa amüsi thabacho. Ako, khangla ih, amüle cha khüdu yu sü atsanü müsichonyi, ihnü wünung pü abinü yamüsu te, Tsingrangba-nü thali Mosa te yocho. Ihnü nü khyang trotanungba, hütsürüsü nü chinere müthenung pü khangla yocho. Hütsüpü Mosa te la, yamüsu nü Egypt li lang wüya te. Chapter 4, verse 24, 25, 26 la, khi khangla. Hütsüta te, thungi nü te la Tsingrangba lang la ro Mosa mütokraba mah du. Lang la Tsingrangba-nü ro Mosa shirte. Mosa khyang süsohnungba Tsingrangba rochire bai, anyi miano. Tsingrangba-nü Mosa te wüng wüng pü yore bai, Mosa-nü tsüta Tsingrangba yocho nyinü wüya te, tüpü thali ta sü Tsingrangba lang müm la chüro pü, Mosa kyasenungba rocho, süsohnungba rocho, ihsanü khabi lümthingre bai. Tu thsacho pü ihsanü yangchiba khangla, azingtacho la yoba tsü. Mosa-nü Abraham kyo, atsurüti khyang circumcise müthsajacho. Atsurüti khyang akap müchapeba nguchi nohlüm tsü münguchicho. Au khüdu yo nohlüm kukhi la münguchiba khangla abi Egypt lang tsiyacho tsü. Tsingrangba-nü te la Mosa kyasenungba, Mosa süsohnungba lang la rochoe, re bai. Ade tsü, hütsüta te anitpü, Mosa nitpü, Zophira, hütsünü ade la müthebecho, hütsüpü khangla. Hi nengba mah Tsingrangba-nü Mosa-nü, Tsingrangba-nü anguchinung, au khüdu anguchinung yoba, münguchibanü Tsingrangba-nü Mosa ini kyasenung role ba. Anitpünü müthebepü khangla, anitpünü lung tsu khüdu khyachepü khangla, ariri, hütsünü atsurü akap, sorry, sir, tsepepü khangla, circumcise thsapü khangla, Mosa chingcha lekepü khangla, asha münüchapü, hütsüta te, hi ade la nüsha lanü rocho khüdu, ihnü nitpü ko, nü tsurepü, Tsingrangba jingte, Tsingrangba tsü la lire bai, hütsüta te Mosa khyang tsüta nguchite, Mosa nguchinung ade la sozire bai, bita se müze, ade la soziyare bai, ta tsüta te anitpünü tsüta nohlüm khyünü nguchite, Tsingrangba-nü hütsüba bi khyala Mosa akang khümchochoe, Mosa akang khümchocho, cho, aurüti yang. Ihsa kukhi la anguchinung khüdu münguchepü khüta thsapü ihsa ku pete tsinung ra. Ihsa kukhi la anguchinung khüdu münguchepü, nü yo nohlüm münguchepü khüta thsapü nü pere pete chora chireba. Khüta thsapü nü nü pere yo la langnü nungo. Tsingrangba-nü nü khyang alimih thridenü, ati kyatinü nü au khüdu nguchinung chalelenü. Nü tsurüti te ratanungba, nü tsurüti te tonungba, nü tsurüti te tsiyunungba, nü yo kukhi tsü anülanü, Tsingrangba-nü khyanyeba lanü, ratanü nü müsunungba, tsiyunü nü müsunungba, Tsingrangba yuzeng chanü liba, tsü münguchepü, khüta thsapü rachireba. Tsingrangba-nü tsünü Mosa te yoreba, mah, nü Egypt mahpü khang nü kukhi akhu, nü kukhi akhu, nü kukhi akhu nü pü khangla Mosa te yocho. Ko hütsünü Tsingrangba-nü Mosa khyang kyasenungba siricho. Ta tsüta te, anitpünü lümlong linü, anitpünü, au, ani yo nohlüm khüdu zanü khyade, Tsingrangba-nü Mosa khümchocho. Hütsünü ihsa kukhi la, tu müthsanung, azarü tsü, tu müthsanung, chanye ta tsü, tu müthsanung ta rachiso. Yongkha du müyong khangla, drugs du mütsu khangla, tu müthsa maro nye, tu müthsanung, dai, pehjüba. Adrongbi hütsüta tu müthsa, tu müthsa denü, ihsa tsuzarü, Tsingrangbarü denü, ashu, shokcho pere bai, za pere bai. Achangka langla, nü aunü sü mokora se khunung thsa kang pere bai. Tsingrangba jingte la tu müthsanungba, tu mülinü. Tsingrangba te la, tu müthsanungba, tu müli. Tsingrangba te la lüpcho apüm tsü abinü khinü yale. Tsingrangba te. Nü au khüdu nü yo nohlüm khyüre mükhiro, hütsüri apüm tsü Tsingrangba-nü khi yale. Azikeh yu tharo. Azikeh tharo, arüh müyalanü. Israelrüti hi mütheng. Abüdongba tu tsü ihsa Tsingrang. Abüdongba tsü khüdu du, Abüdongba nü Tsingrang, nü lasih apümnü, nü nü apümnü, ko nüre apümnü müi. Nü lasih apümnü, nü nü apümnü, nüre apümnü müi. Abüdongba nü Tsingrang. Hi ihsa Sangtamrüti te nying pü khangla Tsingrangba-nü hi yoyalenü. Tsingrangba yunü chanyang ihsa te yoyale. Hiba yu hi Jihudarüti tingte verse 4 ko verse 5, arüh 4 ko arüh 5, Deuteronomy 6 la, arüh 4 ko arüh 5 hi la nyümong la, athrere cho tsuzarüti apüm khyang aurütinü, tsü yunung yonung ko khangla nyümong la, arüh tsü anyepipi, anyepipi hi tsü loli khirere bai, nyümong la anyepi, anyepi, hiba tsü khirere bai. Hütsünü hi la nying, Here, pü khangla yoba hi tsü command khütoi, nyinü pü yuchoba mah. Ta ihsa tsuzarü nang khi mükerü chiti ihsanü, hilang rong roh-i la püm. Ihnü aun tu yore nü tsü nying, müyucho, nying pü ihsanü tsing yore mah tu. Yore mah tu. Hütsü kyo Tsingrangba-nü, nü te chanyang hi nying pü khangla yola. Hütsüba nü lasih apümnü, nü nü apümnü, nü ri apümnü, nü Tsingrang tsü müing, nü Tsingrang tsü müing pü yonü lile. Ko hi tsü Tsingrangba rü yuzeng hi tsü, nü au khüdu ako, nü au khüdu ako, nü lasih apümnü Tsingrangba müing. Nü au khüdu ako, nü ri apümnü, nü licho apümnü, nü tase apümnü Tsingrangba müing, Tsingrangba khyüchong rüba. Hütsübo tu, nü tsurü te tonung, nü nitpü te tonung, nü rü kukhi la rodarüti apüm te tonungba, hütsü lile. Hi yuzeng hi kha trinjing nü tsurü sü chachoba yuzeng khüdu lile. Ihsanü asi zingda chola müthi mükipa anyü sangrübo müngalanü khinü bakhangla. Yuzeng authority, yuzeng authority lawyers ti nü Jisu Khrista hütsürü sü müchemüke nü Jisu Khrista khyang honungba chümchinü arühnü robo khangla Jisu Khrista te tsingdhingcho mah tu. Jisu Khrista te tela limih la atila yuzeng adiuba tsü to. Yuzeng adiuba tsü to. The greatest commandment tsü to pü khangla Jisu Khrista te tsingdhingcho. Hütsütade Jisu Khrista nü hiba Deuteronomy chapter 6 hi tsü ko thsanü Jisu Khrista nü lalingchoe. Hütsüri lawyers ti khyang. Hütsüri yuzeng authority khyang lalingcho. Hütsübo khangla anyüu la la abinü Levi rü shiti lanü ko thsanü yochoe. Ha, anyüu la tsü, hütsü kurümrü müinungba, aparü kyo, hütsü sü ko thsanü Jisu Khrista nü yochoe. Ko hiriri lawyer tinü lümko, Jisu Khrista la asi zingda chola, atela surocho tsü, bekhyah suro abinü la, jümürü bekhyah Tsingrangbanü tu Abraham khyang Mosa khyang tu yuzeng chele chonü hütsü abi la mümüdhenungba, robo khangla abi khyang honungba tsatsa tengnü yocho, tanye Jisu Khrista nü la, hütsü arüh jümürü yo yuzeng, arüh parü Jihudarünü nyümong müko nyümong la anyü pipi khiyaba, hütsü pipa khangla arüh te chacho. Arüh te yode arühnü tu mülalingkocho. Tu müyokocho. Hütsünü hiba adiuba yuzeng hi tsü lile. Hütsünü ihsa au khüdu, nü au khüdu ako, nü lasih apümnü tsurü sü Tsingrangba khyüchonungba. Tsingrangba tsü I yoe, Jisu Khrista tsü I yoe. Jisu Khrista tsü I nengdang süchoe, asha khyünü süchoeba. Nü lasih la nü ako khyüchonung. Nü ako khyüchobo tunü, hütsürü sü nü tsurüti te tonungba, hiba yuzeng hi ihsa khyang hütsürü sü chonü lile, azengtacho khunü yoba tsü. Hütsübo, hiba hi yuzeng hi nü ako khyücho, ko nü limih la au khüdunü, atela ninglang yo, ninglang liba au Tsingrangba te connect thsanungba. Nü au khüdunü, nü michah thale de tsü au Tsingrangba Heavenly Father te connect thsaba khanglang. Connect thsabo nü lasih apümnü abi müinung, nü lasih apümnü nü ri apümnü nü licho akangcho apümnü Tsingrangba khyang müiba khanglang, hütsürü tsuzarüti te tonungba. Hütsü yochonung nü, hütsünü ihsanü münüchinung, hütsünü. Tu mütsa ihnü mütsing yunye Sunday school wüko, wüsokhang thsanung. Ihnü müyonye youth service wüsokhang thsanungba, hütsü mah. Tanye nü au khyang, Tsingrangbanü nyümkehjüchoe nüba tsü münüchinung. Hila, ihsanü, ihsa yo society la, ihsanü thingde, khürüle, aza, ihrü full time staff tinü sa, tsürü chota tsingya de khürüle, tsürü mütorochoba. La ro pamya ha, ta müthike, ta atike yachoba. Ashibülung ro khang chanya la, tsale, nü sa ashibülung ro khang gala. Ho, ya khüta mütsa azarünü Sunday school wünung choza, child wünung, me tra choza, nü poi imi roche. Aza ta chorü sü lirü ba, turü khütoi. Ta Tsingrangba yu la la cho, azarü nü Tsingrangba pao nü ko ir ba. Nü ko Tsingrangba yangching. Nü ko Tsingrangba te connect thsangrü ba, ere. Hütsünü ihsa yo anyicheh, hütsüba tsü chaba solong. Bo chanyang tinü ihsa yo anyicheh tsü, oh, Tsingrangbanü I tsurü khyang mama tu. I au khyang ako, abi yu nyichonungba, I au khyang ako Tsingrangba müinungba, abi tikehnungba, yuje cho linungba, abi yo yuzeng, abi yo khe, azengtacho chonü liro, kheba commandments chonü liro, hütsü ihnü yocho nyinü bichinü linungba, I khyang ko nyümkehjücho yoba, hütsü nyichehnungba, chanyang ihsa hila khütoi zero nü liro. Timothy shiti, anyüba Timothy la, ihsanü thingkhang la, anyüba Timothy 1:5 lanü khinü bakhangla, hila ita yonü lile. Nü cha Lois ko, nü ta Eunice nyü chai liba yutsi roh-i, yuje yutsi lümcheh, nü chai sa, hütsü roh-i, lile pü lungtire, bakhangla. Apostle Paul nü, tsürü sü, young pastor Timothy yang thrachoba hila ihsanü ngure. Nü tsurüti, nü shümtsurüti nü sa, a tsürü sü, parü peti rachi te. Oh, nü mükyo, nü chakyo, nü mi Tsingrangba müdherü, nü mi yuje chorü, yuje chorü thsanung abi ihrünü lungtire nü pü, yuchehnung thsa, yuchehnung thsa ihsa. Yutsirü au khüdu thsaba, ihsa yutsila dringdring Tsingrangba cheh rükehnü liba khüdu thsaba. Ko hütsüta ihsa tsuzarü shümtsurüti mii hütsüba amüwanung lanü Tsingrangba tenü müshokchobo, müzabo hütsürü tsü linung thsa. Ihsa yutsila dringdringnü liba. Hütsünü, ihsanü tsuzarüti ako Sunday school wüsohnung mahba, child wüsohnung mahba, ihsa ako Tsingrangba yu khinung mükapnung, ihsa ako Tsingrangba yu yangchinung mükapnung nüba auditi. Ihsa apüm nümba theba, hütsürü tsü 16th US President Abraham Lincoln la abinü tuyocho. Abinü hila, hita, ihnü quote thsako lile, "For a man to train up a child in a way he should go, he must walk the way himself," rüba. Au khüdunü, athrerü khüdunü, atsurü khüdu tsü, atsa langla tsü sohnyü khangla, apu ako hütsüba langla tsü tsing rüba. Apu ako hütsüba langla tsü tsing, akhangla, achangchangnü, nü tsurüti sü, nü khanglang tsü ihnü ronung, hütsüba yuje langla tsü yonung rüba. Hütsünü hila, anyüba, ihsa second point la wünung, Deuteronomy chapter 6 verse 4 lanü, ta changdanü chowüyale. Anyüba la, ihsanü thingkhangla, Tsingrangba yu, hütsü cho. Nünü khyüchong, nü ko Tsingrangba müing, hütsüba khangla tela, nü lasih la züdu song ko, hütsüba tsü, atela poching rüba. Nü chai karo song ko, nü chai Tsingrangba yu tsü le song, hütsüba nü yo sain kang lanü, hütsüba tsü charo song. Charo song ko tunü khang, kukhi la tsuzarüti thingde. Azarüti khürü la, athrezarüti, tsuzarü athrezarü thsakhangla. Au te, arüh tsü so, mahla, etu konü se khangla. Ai, ami la boss ase, ami la hero ase rüba. Au tsü hero rüba, boss rüba. Tsuzarüti nü ta yo rüba. Hütsüba khangla khürü la, nü yo aim in life tsü to, nü zi khangla, tu thsanung khangla, ih uwa kyo kangnung, uwa kyo kangnyü leba. Tsuzarüti atong nü ta yo rüba. Au chai sain atsa ki khangla. Au chai hütsürü tsü, hütsürü tsü, uwa kyo kangnung, ih zero te uwa kyo imi tsüta khinung, imi service thsanung, imi salary atong ngunung, imi tsüta thsanungba, uwa kyo thsanung, uwa kyo thsanungba, au chai thingkiba lire tsünü, tsuzarüti kukhi la, akhudiba, Tsingrangba mahba, akhudiba, hütsürü tsü, au chai thingre nü, tsuzarütinü. Au chai thingre pü khang, au chai thingbo, o, Tsingrangba tsü tsü kyo linung thsayangba, tsuzarütinü, tsürüba, atsa tsü thsanü, atsa au chai thingre tsünü, ihsa alimih la auti, alimih la aurüti khüdu liro, ihsa alimih la aurütinü, ninglang liba au chai connect thsanü linung, chingkehtanü lide. Hütsütade, tsuzarüti ihsa, tsuzarü ihsa, achangchangnü nünü khenye chola, azirü kang songnyele, mahla, ati shingrü thsa songnyele, akhe müthela tsü pri pha songnyele, binünü lamba la tsü, achangchangnü tikehnü mütongnü ronung. Hütsünü Deuteronomy hi khode ihsanü thingla, Deuteronomy chapter 6 hi thingkhangla, arüh Jihudarü yo, arüh yo Torah, the Book of Law, Genesis, Exodus, Leviticus, hütsürü tsü Number hiba müyelanü, Lord ta hirobo khangla Deuteronomy hila thrahcho ihsanü ngure. Hütsünü hila Mosa hi thingkhangla Deuteronomy la ro ihsanü mütrangnü rote Mosa hi atela shitsi rüba. Shitsi rüba, tanye Tsingrangbanü Israelrüti apüm tsü hakhümnungba. Israelrüti apüm tsü Egypt lanü tsürü tsü nüchironungba Mosa khyang tela Tsingrangbanü nyümkehjüchoba. Hitsü ihsanü ngurüba. Verse 1 lanü thingde chüro khang, chapter 6 verse 1 lanü thingro khangla. Hütsünü. Hibriri yuzengti hi thingnü rote. Mosa-nü tsürüsü, akhanglang ti, akholang la münyichehnü licho, tanye abinü alauba Tsingrangba tsap nyichehde, alauba abinü sü Tsingrangba khako, Tsingrangba khyang akang jücho. Abraham-nü Tsingrangba khyang akang jücho. Hila azengtacho la ro thingde Job thsalanyi hütsüta. Mahkhang la Samuel thsalanyi hütsüta. Au khüdu Tsingrangba khyang akang jüchoba. Hila ihsa züronü pümüti, ihnü nüte tsingdhingnyüba, nühnü Tsingrangba müire mah-o? Do you love God? Ihnü, nühnü Tsingrangba müire mah-o, poi tsing, nührü khüdu te tsingdhingre nang, ya, ih mümüire nang tuepü shibülung ronung, angkharla. Ihnü Tsingrangba müire tsü shibülung ro mah tu, yu 10 percent michire mah tu, pü khürünü lümyanü Tsingrangba müire tsü. Hütsünü, Johan shiti thüre müyü thüre müngala, yoba, ihsanü khübi thünü. Jisu Khrista-nü yochoba John 14:15 la, "If you love me, keep my commandments," cho. Nü au khüdunü acheba Tsingrangba müile khangla, abi yo yuzeng hiri tsü bichingreba, yuzeng hiri tsü akang la yopüngreba. Hütsü, Tsingrangba yuzeng, hütsü ihsa akang la lisohnung, hütsübo ihsa Tsingrangba-nü khenyeba au khüdu thsanung. Verse 5, 6, hütsüri la khinü tsürüsü ronung. Deuteronomy chapter 6, verse 5, 6, hütsüla thingkhangla. Au khüdu tsü, te songdong atsa khüdu kyo. Songdong atsa khüdu ling yo bobo hütsüboti akhümki. Bürkhümki ta chinü pümcho kyo. Nü au khüdu tsü yutsü lanü, tangki tanang la, anmü lanü, tsürüsü. Tsuzarüti khyang singse atsa, atsi lingrang yo pongko, aronung la, arüh, alang thre, atsa, alang thre, ki, tsing khanyi pong ronye, atsa alang thre ronye, nyi trap alang thre, heat atsa alang papa ronye sela, hütsünü arüh cha mütsa kinung tsü. Nü yo yutsü, nü yo at tring tring, yutsü, tangki tanang khunü, tsuzarüti, khamti, shapti linung ba, singse atsa chanye lang lingrang bai. Ko hütsü pohki, hütsüba akhümki pohki, arüh tunüsü, arüh müla mülanung, tunüsü, arüh mütsaki jünung tsü, tsü bai. Hütsünü, hiba Deuteronomy chapter 6 verse 4 lanü khinü jode, akhudiba nü ko Tsingrangba müing, hütsüba Tsingrangba yu tsünü la sila yokpo, hütsüba tsü charo song, hütsüba khanglang verse 7, 8, 9 tsüla ba thingkhangla, hütsü tsü nü tsurü zürü te tsiyong, nü tsurü te tsiyong po khangla yonü lile. Hila, ihnü arüh thanye ta khire. Arüh thanye. Hiri nührü tsuzarü te tong. Nü kula lite, ko rüchi te, kyashang lite, ko nguchi te, arüh te hiri tsü tong. Jo. You shall teach them diligently to your children, and shall talk to them when you sit in your house, when you walk by the way, and when you lie down, and when you rise up. Diligently. Müza mükinü tsiyong, rübai. Ihsa yulanü la müza mükiba la yonü mühle. Ta English yu Bible la ta thranü lile. Atsa müza mükinü nü tsurüti te tsiyongrü. Nü pümte, pümte, tsechite, kyashangte, apüm la, bekhyah apüm la, bekhyah apüm la, hiri tsü tongrüba, nü tsurüti, ko nü shüm tsurüti te tongrüba. Ihsanü kheta bi toro, ihsa tsuzarüti te. Ihsa apüm khübi yao. Khübi yanung nü. Khübi yanung tsalung filang de salam tsao, aurüti püm khang la, Happy Father's Day ta salam tsalung nü aurüti la. Ha party nü sa, yo. Tsingrangba nü müwajüng da khübi mühachinung. Pümnung kichire. Ihnü hiba tsiyonü rüde atong nü nütsü müpo abi khata liro chunü lümthingnü pümyacho chachung yale nü. Atsa. Künyangre, tangki tananü pümyaba nyiyaba. Hila, hütsünü, hila, Tsingrangba yu khunü yoba, Jihudarü te yo chungmaba chanye lang ihsa te si hiba yu sa khunü ihsa te si yore. Nü tsurüti te tong, nü shüm tsurüti te tong, nü pümte, rüchi te, kyashang te, tsechi te, apüm la. Hiba yu hi tsü, Tsingrangba yu zing yu hi tsü, tong, tsing yu yongrüba. Ihsanü kheta bi toro. Ata zina kuchi, anyi zilang tangki tanang bai kang la, ata te, nü ta cho, Bible kyo, ki tsao, ba tangki tanang kyo ba mi, linung score ma do, la, kare la, kama te, oh. Kare le, Bible kinung kang, cho, nü ta nü nü kyo, hütsü la kyo ba, ata kyo do nyam ge je ba. Tanyi Tsingrangba nü yu nü yoba la atpa müko. Au. Au te yo lile ko. Au te. Aunü Tsingrangba yu khinungba. Aunü Tsingrangba yu tsü khipo khüdu kanglang khüdu tsuzarüti te tonungba. Changda yonungba tsü au te khyang yam kechenü lile. Hütsünü. Hila Tsingrangba yu la ihsanü hi thingkhangla. It doesn't say that Sunday school shall teach them diligently. Bükang müyo mah tu. Mahkhang la youth pastor khyang müyo mah tu. Tanyi au. Au yorüba. Nü Sunday school youth pastor apa khyang mah, tanyi süla, au te yorüba, au te nü, au khüdu te, müza mükinü, atsalang nü tong, bükang yonü lile. Hütsünü, Jihudarüti, arüh yo, arüh lilila, arühnü, ihsanü thing müthi kang la, hila, arüh Jihudarüti Orthodox Jewish tinü la, ati ta cha arühnü practice thsanü rore, bükang la, aza ihsanü ngure. Ko hili, tingkang la, arüh kuki la khode tsuzarüti nü müsurnü, tsuzarü kyungkar tsakang la, kyungkar kang sang chungde la, atpa nü, tsuzarü tsü kyungkar tsakang la, atpa nü khata chungkya chunglanung, hütsüri apüm tsü tonü higa müsur rerba, atpa nü e. Tanyi tsuzarü tsü athrerü tsakang la, aunü te la tonung. Aunü Tsingrangba yu zing hiri tsü au, atsurü athrerüti te tonung, yonung, hütsüba kang la, khata akang linung, ate la, nguchi nguyang nengdang sü to müsure reba. Ate business ti nengdang, mahkhang la job nengdang sü la nye, to müsure reba, aza tinü e. Tonü yonung, hütsüba kang la, au khüdu yo anguchi tsü, kuki la, tsuzarü khyang athrerü tsakang la, tsuzarü sü, nyümong ke, chungdenü, arüh khyang circumcise thsanungba, hütsüba au khu tsakang la, abi khyang redeem thsanungba, hütsüri apüm tsü, aza Jihudarü te kuki lanü nguchinü rore po. Chanye ta shi tsuzarü sü. Aza Jihudarüti kuki la la tsüta nguchinü roya le reba. Hütsünü hila tingkang la arüh Jihudarüti ihsanü khar ihsanü video ti la sü ngunung, azürsa Jewish ti arüh kuthri kep khümbo khangla, vana arüh Jerusalem yo wall la, vabo tangki tangki khichoba, mala khade nang ba arüh worship jaga la, vabo worship thsaba, tangki tang nang ba tsüta ihsanü ngunung. Aza arüh kep hiba, khar la tsünü yuzing, Tsingrangba yu, arüh hi, athrochi cho khar tsü zürsa, Bible passage mayeta chi tsü throchi nü, arüh khenü thrapo khangla hila, box ai kyak lap nung, azürla thrapo hila, ramtibo khangla, azürla ramnü zürla chire bai. Khar la arüh khe, khe la tsü tsü thranung, thrapo arüh arm la ramnung, rambo khangla ra chire bai. Ko hütsüba arüh yo angiche, arüh yo angiche tsü, arüh yo thoughts, lümba, lümnung hiri apüm tsü, hütsüba Tsingrangba yunü guard thsanungba, Tsingrangba yunü, azürsa, lapcho amütsa lang tsinungba ti apüm la, azürsa, arüh münü müla tsi sonung, Tsingrangba yu la shitak, linungba, akang linungba nengdang govern thsa sonungba arüh nü hila thsare bai. Kang arüh khe ihsa, apa amütsa münguchinungba, amütsa la müthapunungba nengdang arühnü arüh khe la Tsingrangba yu tsü thrakere bai. Ko hiriri tsü Exodus chapter 1 verse, azürsa 10, 13, 10 to 16 hiriri khar, ha Deuteronomy la nü tsüta throchi nü tsüta thsare, hiri bai khangla yonü lile. Azünü, hiba, hi tsü arüh ki khangla, arüh khe la, Tsingrangba yu la yo chorisa, arüh thra hiba, tu mah ba thali arüh thrati la sü, thrati yingde mi, thrati de mi arühnü thrakere bai. Ko thrati la zürde, shita arüh yo right side lang, khe tsa lang ki tsü arühnü thrake yokpanung, azü ko tsüba tsü khire bai. Ko hütsüri apüm tsü arüh chata züro apüm nü Tsingrangba yu lanü arüh mütsi menungba. Tsingrangba yu la arüh akang linungba, hütsüla rake nü linungba nengdang, alümkehnung reminder nengdang, alümkehnungba, arüh lümkeh sonü linungba nengdang, arühnü tsüta thra yokpa bai khangla, hütsü lire bai khangla, ihsanü ngure. Azünü choyo shiti, maya khüdu, hila sü tingkhang la, au ti te, azürsa, tsuzarüti te, azürsa, yo cho thalaba, khe Tsingrangba nü tu hi yoba tsü, Tsingrangba yu la yoba tsü, hita yunü, i tsurüti, nüunü thalacho nying, lasihcho nying, ko nühnü müdhenung bai. Ephesians chapter 6 verse 4 la sü yoba tsü, turüti, nührü tsurü lung müsa zii tacho sok. Hütsü müli Christian saying ko athalaba la nümüsung, bai. Christian saying ko athalaba la nümüsung, bai. Ko azünü hiriri tingkhang la hiba responsibility hi tsü au khüdu khyang chachoba. Ko hiba responsibility au khyang chaba, nyemkehchaba hi nguchi. Aunü khode kukhi la nohlüm khyünü nguchirnang, hütsüde anmüla sü, shutsa la sü, ihsa kukhi tsü künyang ta chinü lung nyipnü, tsuzarü sü, thrilarü sü, kula adodarüti sü, linung, linung. Hiba hi nohlüm tsü khode au khüdu khyürnü. Azünü, turüti khütoi ronü liro, aurüti khütoi ronü liro, ati kete yo chorisa. Hiba au bonü khyang tsüba, uwa ko tsüba hi tsü ninglar ningnungnü. Tsingrangba kyo sang, Tsingrangba kyoba la nü thrichoba, ko Tsingrangba yo chije nü khyang chako nü lile. Azünü Tsingrangba nü, nü khyang chije chaba hi, alimih la hi kya sha tunungnü. Müsüde akhi kya cha nengdang e. Azünü, hiba alimih la akhi kya cha lide. Tsingrangba nü khyang tu chije chenü liro, hütsü ihsanü khamdang nü müshunü münung. Tsingrangba nü khyang nü tsuzarüti müwajüba, hiri tsuzarüti müchasohnung. Ihsa kuthsi chakhang la lungri riba, khar la tsuzarü la amütsi lang tsi nye sü la. Pehchürü bai, hütsüta müthsanung ta. Apüm la tsiking atuba la tsuzarü lilenü, azünü tsuzarüti müchasohnung. Ko Tsingrangba nü, Khenyeba, Abraham chashi ting Tsingrangba nü lungkyang chor kyo, Tsingrangba nü, chanye la nü ro hila, Tsingrangba yun yale, chashi nü tingbo, Tsingrangba lungso, Tsingrangba nü ko ching, Tsingrangba künyang liba, au khüdu tsünü linü vünung, chanye tu müpo, lede, ko Tsingrangba yu lanü, kukhi la, au khüdu, nü nohlüm lilenü, Tsingrangba yu tonungba, thalanungba, tsinungba tsü, hütsüta, Tsingrangba nü, tu nyemkehchiko, hütsüla nohlüm khyünü, nguchinü vünungnü, boiba yu khunü changdare, Tsingrangba nü, au ti apüm khyang, müwajüsohng.